Ne oniquitac quemen yehuan oquihcuilohqueh ica nochtin letras iuan onicpoh sequi amoxtli pampa ne nicmati quemen funciona totlahtol. Ipampa inon onicpoh achto sequimeh gramáticas ipan caxtilteca cauitl. Inin gramática oquihcuiloh Olmos, satepa Sandoval, yeyi oquichi Rémi Siméon, iuan oniquitac el Compendio de Thelma Sullivan iuan Lecciones para el principiante de Fernando Horcasitas. Ipampa inon opanoc ichquixca itech onihpich, itech onihpiaya 18 xiuitl ichquixca 22 o noso 23 xiuitl. Inin cauitl ouihqui onicanac se nauatlahtolnechicolistli ica se temachtiani tlen itoca Genaro Medina. Genaro Medina quema cuali nauatl, quema cuali mexicano, quema cuali tlahtol, yese yehuatl oquihcuilos ica nochtin letras franciscanas, yese yehuatl oquixcopin quemen itlahcuilolis oyeya caxtilancopa. Amo oquihcuilos inauac se no ica chichi o se mo ica cal, yese yehuatl oquihcuilos moxexelohqueh nochtin tlahtol ihcuac oyeya caxtilancopa. Satepa cauitl onimat tlen inin tlahcuilolistli moxexelos quemen caxtilan amo cuali, ipampa totlahtol quipia achto tlahtol iuan itlamis tlahtol. Iuan nepantla se ineluayotl. Inin achto tlahtol iuan itlamis tlahtol amo se tlahtol separadas, nochti quichiuah se sen. Satepa cauitl oniquihcuilo sequimeh sasanili iuan xochitlahtol, yese ocachi oniquihcuilo sasanili. Ne oniteixpantilis nosasanil ipan se concurso itech Casa de Cultura ompa Puebla, yese amo niueliti niganaros. Ne oniquihcuilo se sasanili tlen itoca Mouentisqueh campa tlanesi. Inin sasanil otlahtouaya quemen sequimeh telpocatoton oyayah ompa San Miguel del Milagro quemen nehnenqueh. Inin amoxtli oquihpo Miguel León-Portilla iuan oquipahti nosasannauatlahtolamoxtli. Iuan inin sasanili ones ipan in amoxtzintli Estudios de Cultura Náhuatl. Iuan namehuan nanquitah quemen inin sasanili quipia amo cuali tlahcuilolistli ipampa inin melauac ne amo nicmati nochi. Amo nicmati quemen niquihcuilos nochi ica mexicano. Ouitic pampa ne niquihcuilos ica nauatl, ipampa ne amo nicmati inin tlahtol melauac, inin letra melauac monequi o noso amo monequi. Satepa onicalac ipan ueyi tlamachtiloyan UNAM nican Mexihco altepetl, onimomachtito se maestría ipan Estudios Mesoamericanos iuan Quemen 2014 xiuitl onicalac itech Centro de Enseñanza de Lenguas Extranjeras, axcan ENALLT. Inin yeyantli onitzalo quemen niueliti nies nitemachtiani mexicanocopa o noso nauatlahtoli. Inin nechicolis onicmat quemeh nauatl ueliti canas miec tlanemilistli de ompa occidente quemeh Marco Común Europeo, habilidades lingüísticas, producción oral, producción escrita, comprensión lectora, ocsequintin. Iuan quemeh niueliti nicchiua se cuali tlamachtilcali. Ipampa nochtin nomachsuan uelitih quisalosqueh melauac cuali mexicano ica caltequitl, ica se tlachiualistli ipampa yehuan quihtouah ica nauatl. Amo san quihcuilosqueh, amo san tlapouasqueh. Yehuan monequi quihtosqueh, yehuan monequi tlahtosqueh ica mexicano. Onechpacti miec quemeh nicuali temachtiani, nitemachtiani cuali. Axcan neh niquixmati ocsequintin tlahcuilolistli ica mexicano, Agustín oquichi yeyi tlatlaixcopina tlen tlahtoua cuali itech tlamantli. Axcan nimonequi niquihcuilos ocachi ica yancuic tlahcuilolistli de ompa INALI iuan SEP, ipampa neh nineltoca melauac inin tlahcuilolistli mocaqui cuali quemeh mocaqui ica nauatl o noso mexicano, ipampa tlahcuilolistli ueue o noso franciscana quipia nochtin amo cuali tlamantli tlen itech ca ipan caxtilancopa. Yese amaquin onechsalo quemeh nitlahcuilos, san onitlahcuilos nosel. Inin amo cuali tlamantli. Toaltepetzitzin, tonauatl altepetl monequi sequimeh nechicolistli de quemeh yehuan uelitih tlahcuilosqueh ica mexicano. INALI monequi yasqueh nochtin naualtepemeh pampa quimacasqueh inin tlahcuilosnechicolistli ipampa nochtin namehuan quimatih cuali tlahcuilolistli. Axcan nicnequi nitlamis notlahtol inin se tenonotzalistli. Nechpactisquia nicmatis itech sequimeh comentarios itzintla nican tlen nanquinemiliah itech tlahcuilolistli INALI o noso SEP, y quemeh nochtin nauatlacah amo quimatih tlahcuilosqueh ipampa amaquin oquitzalohqueh tlahcuilosqueh ica mexicano. Tlasocamati nochtin, tlasocamati iuan timotasqueh ocse tonal. Timotasqueh.